Aqyawf lof-aer zarmawr ngae tiqjawr, aqyawf lof-aer yapuq ngae tiqjawr, aqdui ha-euq nuima heu maqlaeq huqdan taq nar-aq, aqdui ha nuima cawv-ir nar-aq, aqyuif aqnyir yawkaq pyavlar, aqma aqda yawkaq ghawqlar nga. Aqgeu jeq garkawv-anr nae nga laer nar-aq, smrmuiq muiq-eu mirnae maqngeur-a maqaer de. Bym-eu nya-eu mirnae maqngeur-a. Aqjeq baqdanae nga nar, pyurshuir-euq baqdanae, arlawr, irsaq saq-eu baqdanae, yawqha-euq pala, arlawr, yawqha ghaq cawba mir guv-eu baqdanae, yawqha ghaq ngaeqghae mir guv-eu baqdanae, dzeurlar ngae aqdui ha smrmuiq muiq-awr, aqdui ha pyurshuir jav-awr, aqdui ha pov nya-awr nae, aqcawq-anr cawba, aqyuif aqnyir deuq-anr cawba, aqma aqda deuq-anr cawba taq-eu jav-eu khawfni, aqdui ha saqle zanqle ngae nan, aqdui ha maqmr dzaq maqkhawf dawr nya ngae nan, taf laer deuvtsaev naeqlaf nga maqaer de. Heu nar-aq, ngaq-euq cawq-euq nymrshawr jir lafkhoer pyeuf-aq, arlawr, ngaq-euq cawq-eu yawfjir lafkhoer pyeuf-awr nae, aqyawf ha maernmr ngaq ghaq jawr nga. Yawqha maernmr ngaq ghaq jawr nar-aq, yawqha-euq aqyuif aqnyir jir ghawqmyani jawr nga maqaer de. Aerkhawfni aqyawf ha smrmuiq muiq ngae tiqghaq tirghaq cawba cawba-aer bidaef taq-euq nga teu. Aerkhawfni yawqha saqle zanqle ngae-aq, yawqha mawrdo yawqha laer taf laer deuvtsaev naeqlaf-a jeq maqaer de. Nar heumir-eu garkawv heu nar-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-eu daefzir-anr khawfni puqluf nga laer arlawr, heulof-aer aernaeq mawfnya. Aqcawq-eu daefzir-anr khawf pyeuf nga laer lawr. Aqjeq mirnae ngaq-anr garkawv heu ngaq-euq cawq khoerghaq, aqyawf garkawv heulof-aer ghae garkawv janaeq laf nga laer nar, ghaq bibif-awr nae bi dzawgeuf-eu laer garkawv heu janaeq laf maqaer de. Aernar teumirnae aqjox-aer noeq-awr nae, aqjox-aer ghae-awr nae aerpeuq-eu nga laer, guiqlanq-anr maqnoeq mawr nga laq laer narhaq arlawr. De ngaq-eu cawq lawr, guiqlanq-anr maqnoeq mawr nga lor laer, aqjox-aer ghae-eu nga laer, yawqha aqyuif aqnyir, yawqha aqma aqda, yawqha-euq cawq teu teulof-aer ghae lar taef-a laer noeq jir maqnoeq haw, sar jir mqsar noeq geuf haw-aq jeq arlawr. Aerkhawfni iqnan-aq, pyurshuir shaer-euq baqdanae, yawsaq saq-eu baqdanae, aqjeq awqni yapuq yamawr haw nga laer ngaq-euq aqcawq khoerghaq aerlaf arlawr. Aqyawf smrmuiq muiq ngae nan-aq, aqyawf-anr bi cawba-aq jeq arlawr. Aqyawf daefdzaq lar ngae nan, aqyawf-anr bi cawba-aq jeq arlawr. Aqyawf daefdzaq lar-awr, aqyawf smrmuiq muiq-awr, aqyawf pyurshuir jav ngae-aq, aqyawf-euq cawq, aqyawf aqyuif aqnyir, aqyawf aqma aqda teu, aqyuif aqnyir ma laer tiqghaq tirghaq ya cawba mae laer aer-a jeq arlawr. Aerkhawfni aqyawf saqler-awr, aqyawf zanqler-awr, aqyawf nar ngae gawr ngae, aqyawf maqmr maqshar nya ngae, aqyawf-anr bae nae aqjox aernaeq laf-eu nga laer nar, aqyawf irshaq shaqle ngae, aqyawf pyurshuir maqjav ngae, aqyawf-anr aqjox aer-eu nga laer nar, yawqha mawrdo yawqha taef mae laer aer-a jeq, yawqha yurdanq yawqha taef mae laer arlawr. Aqyuif-awq maqcawba nya, aqnyir-awq maqcawba nya, aqma aqda-awq maqcawba nya laer aer-a jeq arlawr, ngaq-eu cawq nyar-eu lawr. Ar-aq laer, garkawv heu-aq laer, aqjox-aer ghae-awr nae ngaeqdov lef hmq-eu nga teu laer arlawr. Aqyawf nae dzeurlar ngae cawba naeqtaq-eu teu myavni jav-euq khawfni, dawq teulof-aer aqjox ngaeqlar nga laer, aqyawf nuima lafkhoer aqyawf sharnoeq jeq arlawr. Ar-aq laer, tsawrhaqzaq ha laer, maqgeuf nya nga maqgeuf nya laer arlawr. Aqjeq mirnae heulof ghae nga laer, aqyawf-anr heulof-aer noeqlar nya jeq arlawr. Tsawrhaqzaq nar-aq nuima maqanr nga laf teu laer, ghawqshaq gaq-eu maqanr nga laf laer, muiq ngae nar-aq, tansar-awr saqlar ngae nar-aq, ghuiqdzae nga-iq laer, haeq, heulof-aer ghae nga-eu tsawrhaqzaq beu laer, aqgar haw-awr nae bi dzawgeuf nga laer, aqgar haw-awr nae-euq ghaq yurgeuf paq-aer ghae nga laer, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq aqma aqda, heulof-aer ghae nga-iq laer, haeq, heulof-aer janaeq laf arlawr, ngaq-euq aqcawq lawr, yawr maqaer ghoer-eu cawq ma arlawr. Aqyawf aqjeq mirnae heulof-aer ja nga laer nar, aqyawf nyar-eu arlawr, tiqghaq-iq maqja dovnaeq nya nya jeq arlawr. Aqma-anr janaeq-awq maqya, aqda-anr janaeq-awq maqya, aqnyir-anr janaeq-awq maqya, aqyuif-anr janaeq-awq maqya jeq arlawr. Aqjeq nga laer nar, aqyuif aqnyir teu aqyawf-anr byaerdzae naeqlaf-a jeq arlawr, aqyawf-anr deuvtsaev naeqlaf-a jeq, aqjeq mirnae nar, yawqha ya cawba mir guv-eu mirnae, yawqha ya ngaeqghae mir guv-eu mirnae, yawqha ya hawpir gar guv-eu mirnae arlawr, dzeurlar ngae aqyawf nae cawba-euq gar maqsar noeq-a jeq, ngaq-eu cawq nyar-eu, dzeurlar ngae aqyawf nae ngaeqghae-euq gar maqsar noeq-a jeq arlawr. Iqnan irshaq saqle ngae nan, aqyawf saqle ngae nan, aqyawf nar ngae gawr ngae, aqyawf myav bir dov ngae-aq, aqyawf naeq-aer maqcaw ngoer naeqlaf, aqyawf naeq-aer maqcaw saq naeqlaf-a jeq arlawr. Nar teumirnae garkawv heu ngaq-anr aqjeq mirnae ngaq-eu cawq teulof-aer janaeq jabyaq-awr nae, aqyawf garkawv bi aer nga laer nar, aqyawf lof-aer saqluf-eu tsawrhaq-anr, aqyawf lof-aer pyeufluf-eu tsawrhaq-anr baenae ghaq bi yur-eu laer, jamawr naeq-eu laer aerlaf arlawr, ngaq-eu cawq lawr. Nar teumirnae aqyawf lof-aer pyeufluf-eu tsawrhaq-anr, nuima laeqhmq-awr nae ghaq ghawrdeur taq laer, haeq, heulof-aer ghaq bifmawf nya laer aer-a arlawr. Aqjeq nga laer nar, tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer-aq, aqjeq-awq pyeuflar nya-awr, aqjox-awq keuvle nya nga maqaer de laer, haeq, heulof-aer jir tsafgaq dzawrgaq naeq-eu jeq pyeuf ma laer aqyawf garkawv-anr tafler nae laer lawr, haeq, heulof-aer laf arlawr. Iqnan aqyawf taef-aer maqngeur-eu ghawqmya ghaq, aqyawf lof-aer tanqpuq luf-eu tsawrhaq dzawrganq mae laer aqyawf taef maqngeur laer, aqjox-aer ghae khawfni, tiqnan saqle nga laer, tiqnan sarlar-eu bawnmr laer arlawr, gavlar nar-aq, sheudm, lmrlar nar-awq sheudzae laer, haeq heulof-aer maqngeur ni laer, tsawrhaqzaq beu, saqngae nan-aq, ngaq-anr tansar lar, ngar saqlar ngae nan-aq, aqyawf-anr tansar-eu maqza ngaq lawr laer, haeq heulof-aer aer-a ngaq-eu tsawq arlawq. Aernar teumirnae, tsawrhaqzaq nar-aq, aqjox-aer khawf pyeufle nya nga maqor de arlawr. Aqdui ha maqsaq maqzanq ngae nan-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-euq garkawv teu aqdui ha maqza mawr nga maqor de. Aerkhawfni aqdui ha, shaqle zanqle ngae nan nga, yawqha-euq nuima teu, yawqha-euq kolawr kar nuima teu, yawqha-euq byaerdzae jawr-eu tsawrhaq deuq teu, aqjox-aer ghae-eu nuima pi-awr nae, aqdui ha-anr sharnoeq luf-awr, aqdui ha-anr aqjox-aer ghae-eu nuima pi-awr nae daefluf jawrluf-awr noeqluf-eu nga laer, haeq teu ngae nan mawrlar nga maqor de arlawq. Aqdui ha-euq aqma aqda-euq nuima maqaer, aqdui ha-euq aqyuif aqnyir-euq nuima maqaer, aqdui ha tsawq-eu nuima maqaer, arlawq, aqdui ha byaerdzae jawr-eu tsawrhaq teu-euq nuima teu aqdui ha-anr sharnoeq luf-awr nae, aqdui ha-anr hawluf-eu garkawv teu, aqdui ha smrmuiq muiq ngae maqya siq-a maqor, aqdui ha pyurshuir jav ngae maqya siq nga maqor de, aqdui ha maqnar maqgawr ngae maqya siq nga maqor, aqdui ha nar-awr nae, gawr-awr nae, aqdui ha smrmuiq smrbaw maqbaw-aer irsaq saqle ngae nan, aqdui ha saqle zanqle ngae nan, khoerdeuq-eu nuima za mawr nga maqor de. Aqdui ha-anr gaq-eu tsawrhaq aqdui ha dawqpae jawr nga. Aqdui ha-anr maqgaq-eu tsawrhaq aqdui ha nuicaev naeqlaf nga maqor de. Aernar teumirnae, heulof-aer ghae-eu nuima heu aqjox-aer anr nae, aqjox-aer noeq-awr nae, aqjox-aer janr nga teu laer, tsawrhaqzaq-anr bae nae dzeurlar ngae yawqha nae cawba-euq gar maqsharnoeq nga-iq laer, haeq heulof-aer tiqdawq narhaq lar-aq jeq ngaq-eu tsawq nya aqyawf, aqyawf-eu daefzir lafkhoer lawr. Aernar teumirnae ngaq-eu tsawq heughaq aqyawf-eu garkawv ja-awr nae, yawqghaq navluf-awr ni, aqyawf-anr maqja nyanya aer-a arlawq. Nar teumirnae aqyawf-eu garkawv, ngaq-anr ja naeqlaf-awr nae ngaq nae bi ja-awr nae haeq heugar bi yurdav naeq le laer arlawq. Aernar teumirnae aqyawf-euq garkawv, yawqghaq navluf aqyawf dzawgeuf luf-ur laer arlawq, aqyawf laer lof-aer tanqpuq luf-eu tsawrhaq deuq ghaq yurluf-ur laer heulof-aer aer mae arlawq. Aernar teumirnae aqyawf nae-euq yapuq yamawr-euq jeq arlawq, daefzir lafkhoer pyeuflar-euq jeq, ja-awr nae ghaq bifnaeq-awq laer aer-a arlawq. Aqyawf ha aqyuif aqnyir nuima pov lavpar lar-awr nae yawqha aqma aqda nuima pov lavpar lar ngae tiqjawr, aqdui ha nuima heu zifdan ni laeqhmq taq-awr nae, tsawrhaqzaq-anr maqhaw ni, ghaq maqbaq ni-euq garma kuirtof tiq nar-aq, iqnan saq nga laer-aq, aqdui ha-euq daefzir tiqnan muiqlar taef-a laer heulof-aer ghaq bif-awq laer ngaq-eu tsawq ngaq-anr bae heulof-aer naeqlaf-eu mae arlawq. Aernar teumirnae yawqghaq navluf-anr ngar ghaq bifnaeq ma. Garkawv heu, aqyawf garkawv heu ja-awr nae, bi narhaq ma de arlawq.